Wu madh wan kì ri nying wëy Yëso, pwøj ba møgøn ka dhwøng ba me, kì pe en nyi rebwa ka kyel, kì ji ød gwed mi dhøg men-a muuj en a mëggi wa, wa jur men-a cwøl-a Cøl. Dicyäng, men ba ngwen nywag, men ba ngwen pwöny, kì kwøbb-a kwän. Ayøl-a kwän. Men ba ngwen pwöny kì kwän. Wu pwøj Jwøk ki ber wun, wu ji møg-a ber wun ut kì cäg-a pwöny mi kwän. Ni mi ka ber wun ut kì pwöny men-a ba byër dhøg, pwöny mi dhøg. Pwöny men ni keth, gø ceth akyel, cyäng akyel obëëd ba cyäng men-a pwöny ki dhøg, byër dhøg, ayøl dhøg, dhøg Cøl, o ryew cyäng obëëd ba pwöny ki kwän, kwän. Kwän ba gïï piny me per gøn teg car ki men dwøng. Dwäy de wa, dwäy ni, dwäy de wa dicyäng kin, nying gøn ki dhø Cøl nyi gwed-a ngø? Nyi gwed-a Lal. Dwäy ni, nying gøn cwøl-a Lal ki dhø Cøl. Ba bï dääg dwäd kì yij run, Lal. Lal ba bï dääg dwäd kì yij run. O cyäng dwäy men-a yij di wa, dicyäng ba wa ying-a cyäng dwäy 1, run men-a yij di wa nyi kwøb ka yudh bwöny, kipe alip ba kwany kì yudh bwöny. 2025. Ayøl-a pwöny. Men-a yï köddi wa dicyäng path dhøg, da kwän. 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 En e yij di wa. Kwän. O ka kwän wa, wa nyi ceg ka ngø? Wa nyi ceg ka bøgøn. Wa nyi ceg ka bong cøggøn. Bong cøggøn. Kwän nyi ceg ka kwän bong cøg kwän. Bong cøg kwän. Yï ceg kwän kinni, ka ceg yï kwän, yï ceg kwän ka bøgøn. O yï bï kinni ákyel gïti keny-a ocung yïn. Ayøl-a kwän. O møg-a yod wa ba kinni. Ka kwän yïn, keløg yï dwa kwøb nying wïnø mi dwa di köbb-a dhanhø. Kipe o yï de yöö me gøje yïn. Yï ceg-a wïtung cam, a yï ka wïtung kyëj. Anan ka ceg yï ki wïtung cam, cing cami, ayøl cing cam, men bene cing cam a en. Yï ceg-a wï cing cam, a yï ka wïtung kyëj. Keløg yï ya pödhø meg, o dhanhø men-a gønyi yï ying-a pödhø megø, nyi ceg ka men, rep, nyi cwøl árep. Ba ngø árep? Ba bøgøn tyel áryew. En a gwøg-a ba árep. Yï ceg ka árep, yï köö kinni 2, 1, 1, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wiy, yï ceg ka rep, yï ca kwøb kinni gwed rep, menani, ngïj møg cwøl-a rep, o yï ceg ki kinni 2, 1, 1, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Keløg mi ceg-a ni bënn gøn, thum ka abingwen, kwän møgi. Keløg thum ka abingwen, a thum ka bøgøn. Kì kenyi ni. Menani ba ngø? Ba nying, ba kwän wïnø mi. Men, rep menani. Men ba møg, bøgøn áryew, gen-a løg ni. Gen-a reb, acwøl-a ba reb. Menani. Anan ka cägi yïn, kiri akyel men, akyel. Tyeli gwed, møg-a nyi ceg ki gøn, keløg yï dwa gwed akyel, ceg ka a, akyel. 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 Amen ni. Amen. Ca cädhi yïn gïti abingwen. Gïti kenyi wodhi abingwen. A, bi, ngwen. Ngwen. Abingwen. O ka wodhi yïn ni abij. Abij. Abij men. Gïn men ocädhi ki yïn, ba menani, abij, men ba abij, abij. Anan, menani, ca cädhi yïn, abi menani ca cädhi yïn, gïti kenyi wodhi yïn i abingwen menani. Ka kwøb abikyel. Abikyel. Keløg yï dwa gwed abikyel. Gïti kenyi wodhi i abingwen. Mene gïj men-a yï gøn. Ya døg ngaja kipe ko yïn yï døg e ji pwöny menani. Anan, kwän mi dicyäng tin. Kwän mi dicyäng nying gøn. Nying kwän mi dicyäng tin. Cwøl-a päg. Päg. Gwed päg. Päg. Idha men nud gwed päg. Päg. Ngïj mø päg enen. Ngïj møg-a mø päg enen. Ngïj mø päg. Enen men bene ngïj. Ngïj mø päg. O päg kidhe tyel gwed päg, ba tyel gwed adäg. Pä, ki ä, ki ga, päg. Päg. Ya da tyel gwed menut ma dwaddi yan kinni, o ge orang yïn, kì ri kwøbb-a päg. Yakøb kinni, päg nud kì yij bëëd mia kì yij cyäng bënn. Cag kì kal ka dhwödhi kì mwøl yïn a mäy. Päg nuddø kì yij bëëd mi. Jammì møg-a ácïb yïn, keløg-a yï päng-a kwan cyäng. Kinni, kì kwan cyäng ani, yø kedh-a keny-a ni. Keny-a ómi-a kedh-a keny-a ni, kì bang kwan cyäng ani, yø kedh-a keny-a ni. Anan, ya ngø päng yïn kwan cyäng. Ayøl yï da kwan cyäng 24. Kwan cyäng 20 møgí, møg-a mëggi yïn, gen a ba møg-a mëggi yïn yi Jwøk. Keløg-a yï ba ø thïn, yï ba ngan dwøng, yï ba kwan cyäng møgani, ba kwan gen ba 24. Anan, ge ópäng yïn kì dïngø? Ge ópäng yïn ka käd-a dï? Ge ópäng yïn ka käd-a dï? Ge ópäng yïn tyel-a dï? Ge ócuggi yï ki päng ki yï ni yï ópäng ge yïn. De tyëng-a nyi turu ji. Ge ókööb-a kinni, kipe o yïn yïddi ki yum me døøj kipe del mi dwaddi bëëd e da kwan cyäng 8 me yum ri. Meni wang-a kinni, ka kääl kwan cyäng 8 wäg. Ka kääl ge wäg, anan, kän wäg. Nyi cwøl-a ngänyi wäg. Yï ngänyi wäg. Ngänyi wäg menani, nyi gwed-a ni. Bong cwiny, ni mi ka bëëd päg. Ka ngänyi wäg kì kwan cyäng 20. Men ba ngänyi wäg. Yï ngänyi wäg kì kenyani kwan cyäng ábïdäg. Ódöng-a dï tïn? 24. Ka ngänyi wäg ka ábïdäg. Ádöng-a dï? Ádöng-a 16. Kwan cyäng. Anan, keløg-a yï ba dhanhø me ying kej gwøg, me göögø kì cing dhanhø, me göögø kì cing mïri, kwan cyäng møg-a ámëggi mïri. Ba dïngø? Kwan cyäng møgani, møg-a ba yïëy, ba kinni gen thyew, ge ba ábïdäg. Menani thyew, ba ngänyi wäg kedi. Kì kenyani, kwan cyäng 18. 16, yï ngänyi wäg ka ábïdäg kì ri gen, ádöng-a dïngø, ádöng-a dï? Ádöng-a ábïdäg. Bene møg-a døng. Kwan cyäng ábïdäg møg-a døng en, anan, yï da 16, ábï wäg, ádöng-a ábïdäg. Ábïdängani, ángø gwøgi ki gøn? Gïn ógwøg ka ábïdängani, ábïdängani en olunyi ki päng wäg. En olunyi ki päng kì jammì ógwøg yïn ka dug yïn kì kej gwøg. Ángø ógwøg yïn? En okääl kwøb ngø? Päng, en okääl kwøb-a päg. Yï päng ngø? Yï päng kwan cyäng møg-a døng. Kipe møgani ba møgani, møgani ba møg gwøg, anan ábïdäg ken adøng. Ábïdängani opäng yïn kidi? En a kääl kwøbbi ngø? Kwøbbi päg. Ba gïj me døøj, kinni omøgani ge gam-a wïji kipe bene nyøødh mie, bene nyøødh mie, kwøbbi päg. O bene gïn-a ákwöngø ki cwöb kì tyeli mal. Men-a keny-a árum Yëso ki kedh, e døge yi läg. Wa orangø kì yi wäny. Mi gwøgi tyëng wödø. Kì yethi cyängani, tyëng bang Yëso ákedhø kwanni gen óngënyø. Ka tyëng Ibru kwäg yi tyëng nyi kööbø ki dhøg Yunan. Kinni thwömi gen nyi wiye wäg, ka nyi pängi jammì kì yethi cyäng, ka jøg bang Yëso bënn cwøl yi 12, ka ge okööbø kinni. Wø, ka ge okööbø kinni, wø pa wïy ki pwönyi kwøbbi Jwøk o wø päg yi wøn. Wø ba wïy ki pwönyi kwøbbi Jwøk o wø päg wøn be tyënyø kwøbbi gïni cam, gïgi cam. Menani bene gïj men-a ácwöb kì tyeli mal. Men ba akøör møg-a bï mal kì bøl kenyani. De akøör møgani ba ngø? Ba kinni ge okööbø kinni thwömi gen, thwömi gen, men ba thwömi gen. Men, thwömi gen, bene gïjø men-a ba akøör, men-a bï. Anan, da ji me ba thwöm ma wiy wäg, keny-a ápäng jammì møg-a nyi päng kì kelø ji møg-a ba thwöm. Akøøri ni, ge kääl-a ngø? Ge kääl-a kwøbbi kuji päg. Ge kääl-a ngø? Kwøbbi kuji päg. O kuji päg menani kääl-a ngø? Kääl-a kwøbbi kinni da geny. Da geny kì yethi gen. Bene gïni nud, akääl-a møgani bënn. Anan. Kwøbbi thwöm møgani, ge kääl-a kun ngø? Kwøbbi thwöm møgani, ge kääl-a kun ngø? Adi me yïddi gen ki yöö me göny gen. Ge bï ge kääl-a kun ngø? Kì yij wäny. Kì yij wäny. Wiy menani møg wa døg wa kun-a kääl-a byër kwøb. Møg thwöm kinni jamm-a nyi bï yi keng jwøk. Da thwöm me nyi nëng kì ri jammì møgani. Jamm-a nyi bï yi keng jwøk. Mal jammì møgani ba kyeli pyär. Jamm-a nyi bï yi keng jwøk ba mal gen ba kyeli pyär. Kyeli pyär. Kyeli pyär. Keløg-a ør jwøk. Keløg-a ør jwøk men-a di yïn. E ji gøn, rej ji gøn, a e ji gøn da ji me kwan gen wädhe yi 100. Kwan ji møg-a ying keng jwøk men-a di yïn. Kwan gen wädhe yi 100. E gen ge ba tyëng-a yïëy. Gen a cwøl-a ge ba tyëng-a yïëy. Ge yïëy men ngø? Ge yïëy jwøk, ge yïëy kwøbbi jwøk, ge yïëy ciggi jwøk, ge yïëy kinni gïn-a kwøbbi jwøk. En a gø kïdhi gen be gwøøg. Anan, kwan gen ba 100, cibbi keløg-a kwan gen ba 100. Anan, bedi gen e kwan gen ba 100. Ge yïëy kinni gen a ba ji møg-a kway yïn, yïn a dhanhø men-a kway gen. Ge yïëy kinni møg jwøk ómïdhi gen. Møg jwøk møgani, anan da jammì møg-a ókääl gen me cwøl ge ba wël jwøk kyeli pyär mø gen, kì yij gwöög mø gøggi gen. Keløg-a ji 100. Dhanhø ákyel kì kelli gen nyi kääl-a 200. 200, a nyi kääl en kì rej ngø? Kì rej dwäy. Kì rej dwäy. 200 nyi kääl en kì rej dwäy, a ba kyeli pyär mø gøn. Kyeli pyär men-a nyi kääl en ba 200. Men-a wøng-a kinni ngïny møg-a nyi magen ba di? Wøng-a kinni ngïny møg-a nyi magen ba 2000. A nyi magen, a nyi yod en, kì kej gwøg mee, kì rej dwäy. Anan, ka kääl ge wäg 200, ka ngänyi wäg ki 200. Ka ngänyi wäg, men cwøl-a ba ngänyi wäg, men cwøl-a ngänyi wäg. Ka ngänyi wäg ki ngø? Ki 200. 200 møgani, møg-a döng ki gøn ba di? Ábï di? Møg-a döng ki gøn ba 1800. En a döng ki gøn. En a döng ki gøn. Anan, men-a ba mi jwøk ba 200. Men-a döng ki gøn ba 1800. Ka yï bï, o 200 møgani, 200 menani, men-a kääl en, a mëgg ör jwøk, e kwan gen ba 100. Ör jwøk lunyi bënn kinni 200 møgani. Kïdhi 2 møgani. Kïdhi 2 møg-a ákääl yi ji bënn møg-a kwan gen ba kïdh, ákääl gen kì rij dwäy. O lunyi ki ngø, ki, ki menani, men, ki dhø Cøllø, en a cwøl-a met. Anan, yï ca med, yï medde gen, o ge yudi yïn, kinni gïn-a áwänh yi keng jwøk, kì cing, kì yï ji møg-a ying keng menani a kwan ge ba kïdh. Kì ri dwäy, ba di. Ka bëëde tyel gwed, kwan, ba ádäg, ka cigi ki med, yï ceg ka 00, 1, ka medi ki 0, ba 0. 1 ka medi ki 0, ba 0. 1 ka medi ka 2, ba 2. Anan, menani, bene, gïjø men-a ábï, yi ngø, yi keng jwøk, kì ri dwäy. E cwøl-a ngø, nying gïj menani, nying ngïny møgani, nying ngïny møgani, møg-a ábï en, yi keng jwøk kì yij dwäy, a kääl yï ji møg-a kwan gen ba kïdh, ba 20000. Anan, 20000 menani, áwädh, yï ngø, yije, áwädh keny ngø, áwädh yij keng jwøk. Áwädh yï tyëngi keng jwøk. Áwädh cing gen. Keny-a árum yi en ki wädh cing gen. Cigg møg-a áying yij wänyi. Mi gwøøg tyëng wööd átïn 8, 6. Cigg møg-a ying yij wänyi. Mi gwøøg tyëng wööd átïn. Gwed 6, kwan 1, gïde 2. A di kwøbb-a thwöme kì kenyani. Kwøbb-a thwöme kì kenyani. Kì ri kyeli pyär menani. Møg-a wänhi keng. Ayøl-a, 20000, kì ri dwäy. En, a kääl kwøbb-a päg. En a kääl kwøbb-a päg. Päg menani, en a luny wa ki päng, o päng adi, e päg men, or jwøk päg adi. En di kääl kwøbb-a wër men-a cwöb, a kääl gøny, men-a cwöb kì keng. Ba ngø, ba ngwöddi ji møg-a kyelø. A kwøbb-a ngø. Anan, menani, en a kwan wa, kinni bene gïn-a kääl tyëng-a áyïëy, e ba wël jwøk, møg-a nudø kì keng jwøk, a göög kì käjj-a göög gen, e wël, wël jwøk, kyeli pyär mi gen men nyi kääl kì keng, ba kïdh 2, kì ri dwäy. Anan keng jwøk menani, yïdha 20000. Me kääl yï gø, me kääl en, me kääl yï ji-a tyëng-a, cwøl-a tyëng-a áyïëy. O, menani, en lunyi päng, o päng adi. Men en yï, en a yï ko kadhø yie, yï keny. Wa köbb-a yï kwøbb-a kwan, o kwøbb-a kwan menani, wa köbb-a yï kwøbb-a päg. Anan, 20000. Anud, abï ba wël jwøk yï tyëng-a áyïëy. A ying keng menani. 20000. Abï yij ókööd mi gen, a kääl yï tyëng-a áyïëy. E keng menani. Anan, møgani, ka kedhi yïn kì yij wänyi. Wänyi-a gwed yi Pøøl, ayøl wänyi-a gwed en tyëng pac men-a cwøl-a Korinthus. Mal wäj menani kì gwed 9, kwan 9, gwed 9, kwan 14. Köbb-a di, kì kenyani. Köbb-a kinni. E ji møg-a kääl wun døj. E gï cam gen, kääle yi wun døj menani. Kääle yi wun døj menani. Anan, kipe kinni o ji møg-a bï. A känni ki jammì kì yi wun døj atin. Keny-a cäg-a wun døj menani ki pwönyi. A bëëd da ji møg-a kønyi gen, ji møg-a bï mal, kì kenyani ba thwömø. Ji møg-a gïjø menani, päng ka tyel ángwen. Päng ka tyel ángwen. Kipe kinni, cigg kì yij wänyi, jøli cigg, kyeli pyär kì yij wänyi. Mi jøli cik, kyeli pyär, nyi päng-a kelli ji ángwen. Kelli ji ángwen. E kyel pyär. Kyel pyär menani päng-a kelli ji ángwen. Kelli ji ángwen. Ji ángwen. Aneng, kere ka lunyi kengi jwøk ki päg. Kere kyel pyär men-a wänyi yi cinggøn. Ámøg-a neng gen, ayøl-a tyëng-a ba ókwër, kì ri keng, ryew gen, ba ngø, ba akïj, dääg gen, ba thwöm, thwöm, ngwen gen, ba ji møg-a nying gen can. Ji møg-a nying gen can. Ba yöö men-a pängi. Anan, kì rij pägø, men-a cägi gen kì ókwër, ji møg-a nuddø kì kengi jwøk. Kengi jwøk, kengi jwøk, nyi be e da ji ángwen kì rij gøn. Ji ángwen kì rij gøn, møg-a ákwayi. Ákwayi. Ji ángwen møgani, ge ba møg ngø? Ji ángwen møg-a nuddø kwayi, ge ba møg ngø? Wiy møgani, gø gam wïji. Ji ángwen møgani, da jal wun jwøk, da jal töng, da jal pwöny, da kwäyi. Manani. Kì kenyani. Jal pwönyi kì kenyani. Ay, jal wun jwøk kì kenyani. Yï gøn. Men-a mëggi ba kì ri møgani, kì ri 20. Bud men-a ókääl wäg, yi ri 20000 ba nyi cwøl-a 40%. Olunyi bënn gï menani. O men-a kedhi yï ji møg-a ba thwöm, thwöm, ba 30%. O men-a kedhi yï kïjø ba 15%. Men-a kedhi yï ji møg-a nyingi can ba 15%. Menani bene yöö mi päg. 40% menani, men-a ngänyi wäg keny. Kì ri 20 menani, keny-a orumi ki kääl wäg. Olunyi päng kì kelli ji møg gen ángwen. Olunyø ki päng kì kelli ji møg gen ángwen. 30% men ni. Ayøl ji møg-a ba thwöm, ayøl thwöm, thwöm men ni cuggi bëëde ba dhanhø me yïëde. Ayøl en, agwøg ba däg-a tïn. Ayøl en lunyi bënn, ba yïëde kädø en, ayøl thwöm men-a nëngi ki 30. Yïëde ngø, yïëde nyagøn, nyel jal, yïëde nyagøn nyandhaj, ki en. Anan, gïjø men omegi, ayøli 30% men omegi, olunyi en ki päng. Kì rigø nëngi en, onyagø nëngi en, owädgø nëngi en. Mene ni ba en. Mene ba kïj. Wïgø bøgøn, meyigø bøgøn. Olunyi ngø, lunyi mege 15. Anan. Kì ri møg ka ngäny 40% wäg, ka kääli wäg kì ri møg. Mene døng, o 30% ngäny wäg kedi, mene ka yï ji møg-a ba thwöm, o 15% dø kääli ngø, o mege ji møg-a ba kïj, o kì kenyi ni, 15% mene døng kedi, mege ji møg-a nyingi gen can. Kenyi ni, en a kääl kwøbb-a kinni, kengi jwøk. Ji e di kønyi en. Akud a di kønyi ji. Akud a di cyämø kì yij ngø, kì yij köddi mene ni. Ayøl, akud møgani, møg-a cyämø kì yij o. Kì gïjø men-a ba kyel pyär. Mene ni ba kut. Ayøl okwer, ayøl ji møg-a gø kì keng, o ji møgani ge ba kädø ángwen. Tyëng wööd, ji møg-a nyi cwøl ba evangelist, mubashirin, gen a gø, gen a nudd kì keng, ji ángwen ying keng. Men nyi cwøl ba apostle ba dhanhø men nyi cädh nyi ka be gyër kì keng. Nyi kädhi nyi ka gyër keng. De keng jwøk, da ji ángwen, me kwayi. Ji ángwen, me kwayi. Ayøl, ji møg-a nyi kädhi be pwönyi ji ki kwøbbi jwøk ge bï ge keng. Anan ji ni ka wun ge wänhi keng, ji møg-a kääl dhanhø men-a cwøl ba evangelist, ka wun ge wänhi keng. Kì keng mene ni, da dhanhø me ba jal pwöny. Dhanhø men-a rum cigg møg-a pwöny. Da dhanhø thyew me ba jal kwäy, jal kwäy nudd me kwayi ji møg-a pwöny. O kì kenyi ni, da dhanhø me ba nged töng, dhanhø me ba nged töng kì keng. Ji møg gen ángwen, bene gen a gø kyel. Nged töng, okääl møg-a nyän, ayäng pyëw jwøk. O jal wööd, jal kwøbbi jwøk, jal kwøbbi jwøk. Nyi cwøl a jal kwøbbi jwøk, ba gwed a jal kwøbbi jwøk kì min mïdh-a cøng. Jal kwøbbi jwøk, a kedhi be käl kwøbbi jwøk. Anan ji óyïëy ka wänhi gen, ji ni ge dwaddi lunyi ki pwöny. Ge yïëy ki Jesus, ge yïëy ki wëy Yëso, dwaddi bëëde da jal pwönyø, da jal pwöny a nyadhi pwöny, me pwönyi gen ki cigg møg-a nudd kì yi wäny jwøk. Ji a pwöny, dwaddi bëëde da dhanhø me ngø, me kwayi gen. Men olidhi gen keløg da dhanhø men obëën yi keng. Da gïï piny me dwaddi yielø kì yi kal. Mene gwøg mi ngø, gwøg mi kwäyi, kwayi ji møgani. O nged töng, dhanhø men ba töng, en a gø kì dïngø, akääl wöd men-a nyan kì yij jwøk, á ngø, a lïnge en kì yij jwøk. Ji ni, gen a nëng kì ri kì ji men. Gen a nëng kì ri kì ji men. Anan, ci ka yod, kinni, ka päng kì ji men ni, ka päng ni, ji møg-a yøl gøl ngan-a ba thwöm, nyi gøn gen, ge ceg-a nëng kì keng jwøk, ge cam-a jwøk. Ka cam ge jwøk kì kenyi ni, kì ri may gen, kì ri may gen, men-a ba may yïëy, anan, kwøbb-a ying yi wänyi kinni jwøk ba wïy kij, ceg-a gam wäthi gen. Ama may gen, en ba dham yïëy ki jwøk, anan ge ócamø yi jwøk, men ni, keløg-a ør gwëd mø gen, käjj-a but gen, jamm-a rug gen, o bëën e kääl-a wïtung-a, wïtung keng jwøk, ki nying kinni may gen ba thwöm. O thwöm men ni, ba thwöm ma yïëy ki jwøk, o jwøk en a cam mi, ki nyig køn. Anan, nywøl møgø ni, ca bëëd kinni, jwøk ngänyi gen. Anan, cam-a cam gen kì ri jammì møg-a kääl-a yi keng-a. E ge kääl-a tyëng-a yïëy. Anan, gyëdh møg-a kömi nywøl møg-a, kömi gï cam men ni, gï cam jwøk men ni. Nywøl ni ka dhudh ga mal, ge ca dhudh mal, ge ba ji ma tegi. O men-a ba ji møg-a nying ge can. Anëng ki 15 kenyi ni, ri gïje men ni. Men ni en owïy ør jwøk. O kadh-a ba kwinyi ki ji møg-a dwaddi køny. O kadh-a ba kwinyi ki ji møg-a dwaddi køny kì käjji di gen. Dicyäng tin, ør jwøk nene kinni en køny. A kwajj-a jwøk kipe kinni ji møg-a kyeel. Ji møg-a nyi kwinyi ki kömi läb ge bï ge be kwinyi. De gïj men ni, kibe ba gwøg gen, gwøg keng jwøk, kipe kinni keng jwøk en a ceg. Ki beri ji møg-a nying gen can, kinni en oting gïn mal. En odømi gïn. Ka rumu gen, ka dømi gø gïn, ji thyew møg-a pwönyi gen, a pwönyi jal pwönyi men. A nyadhi pwöny men-a pwönyi kenyi ni. Ji møgø ni, ka kedh gen ki göög-a käjj-a göög gen, jammì møg-a nyi kän ki owïy kinni kwan ji møg-a ba thwömi ngënyi gen. Owïy kinni kwan ji møg-a ba kïji ngënyi gen. Anan, jammì møgø ni, ge ying-a käjj-a gwöög møgø ni, jammì ni gï ójog gen. Jammì ni gï ójog gen. Møgø ni, ge gam-a wïji. Bene a gïjø men-a nuddø kì ya, kì cäng men, kì beri kinni kyel pyär, kyel pyär møgí, møg-a nyi kïdhi yïn yi keng. Ba yöö men-a päng, a luny gen ki päng. A luny gen ki päng. Ba yöö men ni. Wa nan, ji møg-a tin, ji møg-a ba ngwen en. O dhanhø men ni, men-a nëng, men-a ba kyel ji, ki ryeew ji, ki dääg ji, ki ngwen ji, møg-a nëng kì keng. Møg-a nëng kì ri keng. Kì ri kyel pyär men-a bï. A bud me, o en lunyi kän wøg ki kyel pyär. O dhanhø men-a ba thwöm, men-a nëng. O en lunyi kän wøg ki kyel pyär. O dhanhø men-a ba kïj. A wïy gø bøgøn, may gø bøgøn. Lunyi kän wøg ki kyel pyär. O dhanhø men-a wang can. Ama pwönyi gen ba kinni, ge pwönyi ki wør Jwøk kì ri cigg køn. Ge lunyi gen kän wøg ki kyel pyär. Kyel pyär møgø, møg-a kääl yï ji møg. Yï ji møg. Kyel pyär men-a okääl yï gen. Kyel pyär men-a okääl yï gen, en a døøg e yø kööd men. O kyel pyär men-a kääl yï ji møg, en okedhi yï ngø, yï okwër dwøng mi gen, dhanhø men-a dwøng kì yï gen. Bene lwøl gø ya kenyini. Cømari kyel pyär men-a kääl yï ji møg. Ayø dhanhø men-a dwøng kì kömi bur Jwøk menani, ni mi ka bëëdi keng Jwøk mi kal-a tug. Da okwër dwøng kì kömi kengani. Anan okwër ni, men-a dwøng kì kömi bur menani bene gøn. Gïjø men-a bï yï gøn. Kääl-a yï ngø, kääl-a e kyel pyär. Men-a muuj yï ji møg-a ba pëjji mø keng. O en lunye kiri, lunye ki muujø, en lunye muuj e kønye keng møg-a kyel. Kiri jam møg-a wänyi yie. Kyel pyär mi gøn lunye kän wøg ki kyel pyär mi gøn. Menani bene yöö men-a nuddø kì yij wäny. O ya cïjø yïn kinni kedhi be rang møgani. Kì rij wäny kwërø. Kipe kinni pödh men-a di ber men, a nenni yïn. A di ngïnyi me per gø teg dicyäng kì kömi läg. Ba ngø a ba gwedø kì yij ngïnyi mi gen. Gø okööbø kinni ngädhø mi gen, kì kömi ngïnyi gen. Gïn-a ba gwedø kì yï gen, ba kinni ngädhø mi gen ya ri Jwøk. Ngädhø mi gen, ngädhø mi gen, a yïëy mi gen, ya ri Jwøk. Cigg møg-a muuj o Jwøk. Gen nud kì cigg mø pödh men. Ayudi kinni jammì ba pyël jammì ocädh. Ayudi kinni da ji me køny. Ayudi kinni da ji me pëthi ki dikuny. Ba kì bang møgani. Kì bang møgani. Kì cyäng men-a cyäng gwøg ádäg. Kì rij pwöny mi kwan, mi kwan, ya kööbø kì ri cøng men-a cøng. Keløg ji kadhe be cøng. Anan, da dhanhø men-a oke be ngew ki war, ki nying war me nyän, ki oködh me nyän, ki agør me nyän, ki tig me nyän. Da jammì me nyän møg-a ongew dhanhø men-a kedhe kenyini, a kedhe be kenyi di cøng men-a nud. Cøng menani ki nying ni nying-a gwøg ki ber gøn. A tug menani ki nying-a cib ki ber gøn. Da dhanhø men-a ongew ki gïï piny me nyän. Anan, gïn-a ongew e nyän ki nying tug men-a nud. Olunyi yïn ki kwan kinni ji møg-a ngew ki jammì nyän kì cyängani, kwan gen ba ádi. O ádi a muuj gen kì ri jammì møg-a nyän møg-a ngew gen. Keløg o cu yodø yï kinni bang dha ma ngew ki gïï piny me nyän. Da yädh møg-a okadh gen, møg-a okïdhi ki kunini. Keløg o bëëd ki ceth yädh møg gen. Anan, yi yädh møg gen, da mø men-a ki køny gen yïëy, ma yïëy ba yïng-a bang mø kì yïëy e ji køn. Men-a nyodhe kinni ca kedhi be ngew ki mø. Anan yi yädh møg-a bï, a kääl ji kenyini. A mø-a, kwan mø-a di, a kääl yi yädh møgani. O ngïny-a ákälø mø møgani, møg-a kïdhi yädh møgani, ngïny møgani, keløg gø rebo yï kwan ge ba di. O yï lunyi bënn kinni ji møg-a yïge bong yädh møg-a ce kedh ka yädh okïr. Anan yädh okïr møgani, a ngïny-a di a kääl ge wäg kì jeb gen, a ba ngïny møg-a muuj gen, a mëggi jal yïëy men-a kïr gen. O lunyi ki kwan kinni kwan ji møg-a bï ki yädh a ba yädh ókïr kwan gen ba dï. Kwan gen ba dï ngø? O a dï. Kì kenyni, o lunyi bënn kinni keny-a ba keny tugø. Keløg dwaddi mädhø ki pï. Keløg dwaddi mädhø ki pï. Gïn mi pï menani, men-a madh en kì kenyani, ba ngïny ádï a käl en. Ka keløg kwan ji møg-a bï kenyani kì cyängani, bong dhanhø ma døgi nu mädhø ki pï. Men-a men. Anan, gïnani, pïgni, ákyel nyi ngew ka ngïny ádï, ka lunyi yïn ki mëëd kinni kwan ji møg-a bï kenyni bënn, a pï ádïa, a jam pï møgani møg-a dïa mëggi gen. Men-a nyodhe kinni, tung-a tug, a kedhi ji bënn, da jam ma bï wäg kì cing ji, ki nying tug menani, ki nying dhwang menani, ma mëggi wa, ma mëggi ji, møg-a ba ji me celøg. O anan, lunyi ki yod, kinni ki dyër, nyingi ji ocanø. Ayøl menni ngø? En a kääl kwøbbø kwan. Acang-a keløg kinni bong gïjø ma kääl, ma kääli wäg kì yij-a oködø mi, ma kääli wäg kì yij atheb mi, de yï ceg-a ryëj. Yi dhanhø megø, dhanhø menani thyew. Keny-a kedh en yïëy-a, a ca muuj ki ókïr mi yïëy, a ca ngew ki pï møg-a mëggi yïn. Anan, a ngänyi wäg, a ngänyi wäg kì gïj men-a nudø kì yïëy. Pödhø men, ba kì bang ngänyi wäw mi kwan. Kengi jwøk ji dwaddi pwönyø yi wun kì ri kwøbbø ngø? Kì ri kwøbbø kwan. Bene gïn-a nud a dwadda yïn ki köbbi kinni ba akud ángwen. Akud ángwen. Akud ángwen a nud. A nyi nëng. A nyi nëng kì ri wël jwøk. A kyeli pyär møg jwøk møg-a nyi kääl cing ji a yïëy. Kyeli pyär men-a nyi kääl cing ji a yïëy. Kyeli pyär menani nyi päng a kelli akud ángwen. O akud ángwen møgani, per gen teg kì kengi jwøk. Wïj møgani ge døg lor yan, wïj døg käl kömi gen. Gwøg Tyëng Wödø 6. Gwed 6, kwan 2, kwan 1 gïti 2. O møg-a ying yi Gwøg Tyëng Wödø menani, ge dwøg-a yïn yi wäny. Men-a cwøl-a Jøli Cigg, gwed 14, ka cög-a møgani nuddi kibbi ke gen, en a kääl gøny. O wäny-a ágwed tyëng Korinthus, a yøl mal wäny, men-a ágwed yi Pøl gwed tyëng Korinthus, gwed 9, kwan 14, thyew, dwøg-a yïn yi wäny Jøli Cigg. Jøli Cigg menani 14, en a köbbø kì ri kwøbbø jammì møg-a nyi wäny yi kengi jwøk. Keløg kengi jwøk. Keløg kengi jwøk kuj päg. Keløg kuj päg e kengi jwøk. Kuj päg. Ji møg-a kwayen. A yøl ji møg-a nyi bï. A nyi bï yï køn. Keløg kuj päg. Men-a ni gø ba lwänge ki päng. Gïj men men-a bï yï køn yøl kyel pyär. Ba lwängen ki päng ki yuu adyër. Anan, ji møg-a bï yi keng, ji ni ge ba lwängø yi päg. Oge kenyi ni, en a kääl orang mi pödh. Orang mi pödh, men-a bëëd kinni ji cigg orang. Ba ka bëëde kinni keng jwøk kuj päg. Keng jwøk ka bëëde kinni kuj päg. Ji møg-a kway yi keng jwøk møgani bëëdø mi kuj päg. Ca lunyi kedh be jaggi gen. O keny-a ókwäj yi ji møg-a ying yi keng jwøk ki bër pödh men-a kuj päng jammì Møg-a wänhi cingi gøn. Kinni o keng, o ji møgani ge nëngi jwøk ki pel wïj mi päg. Kwänyi ni ko løøgø yi jwøk. Ama gen kiri gen ge kuj päg. De ba gen a kwöng. Gen a kwöng ki ngø? A kwöng ki päg. Kuj päg men-a nud ki yij pödh. Ba tïbi kuj päg men-a göögø ki yij keng jwøk. Ba tïbi päg men-a nud ki yij pödh. A bøgøn. Kuj päg men-a nud ki yij pödh. Kuj päg men-a nud ki yij pödh. Ba tïbi bëëde päg men-a bøgøn ki yij keng jwøk. Jamm-a wänhi yi keng jwøk ge ba pyël kinni gïn-a wänhi yi keng opäng a dï. Gïn-a wänhi a kääl ki nying jwøk ki yij keng. Ma kinni da jammì ma rumø ki pyëlø yi jwøk ákyel, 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 ákyel kinni møgani gø ka yï ji møg. O møgani gø ka yï ji møg. Cäng-a winy kire ka bëënen e kädø ki gï cam men-a kääl a ngwïj nyi gøn. Á ngø nyi gwøg en ca päg. Men dhøg nyi kït, men dhøg nyi kït, men dhøg nyi kït. Men-a ngam dhøg gøn. Ka om dhøg o kït, men cene ca lunyi kedhø menani nëngi en, nywøl winy menani gø ceg-a nëngi en. Meni ba päg. Yïn, yï ngäny päg. Pwönyi mi päg ngänyi yïn. En a ba mal-a køör mi keng jwøk. Ji møg-a cingi cïb jammì møg-a nyi päng. Ji møgani ge bëëde møg jwøk. Jwøk ba ngä, ba wør gen. Jwøk ba wør gen. En a kääl-a køörani, da køörani ge yiel-a men ngø? Ge yiel-a wädi tyëng wöni jwøk. Bängi Yëso gen-a cung, gen-a kööb kinni jammì ka ómge wänhi keng, ge bëëde päng ni ka kwøb gen yi jwøk. Ka wøn a ba tyëng wödø. Gwøg wøn pädhi gwøg päg. Gwøg wøn pädhi gwøg päg. Ba da ji me cuggi gwøngni ki gwøg. O menani thyew ba cïj ki bër keng men-a di yïn kinni. Ki keng. Da ji mi ki di ngänyi wøw mi päg. Mi päng jammì. Ki keng. Ni ka kööb yan kinni keng da ji ángwen kere cugøn. Møg-a kway. Ayøla, jal kwøbbi jwøk. Ngedi kwøbbi jwøk. Ki kwäy jal pwöny, ki kwäy ki nget töng. Ji ni ga ángwen. Gin-a nuddø ki keng jwøk. Keng men di yïn, ba ji ángwen nudd kere cugøn. A dhanh ákyel. Døj, wø cung keny, wï medh rø mi jwøk ki døj mi gøn. Møgani, yïdhi gø yal en, kì yïdhi pëdhi wun. Gïti keny oyïddi wa, kì cyäng gwøg ádäg. Men-a bï kì bøle. Obëëde ba, wa ceg ka wiy tung dhøg, wa cyäng ni obëëde ba cyäng mi kwan, o cyäng gwøg ádäg obëëde ba mi dhøg. Madhø bøl töng, mi a gï mege wun, wu ba madhø kì yï, wu bëën ka jedi wun kipe gwøg menani ba ni mi ka nyi kwøb yan ceg. Kinni menani ba gwøg töng ge bøl töng. Kyel ge gwøg ákyel. Ba gwøg ákyel. Døj.